Salamat manaya'd saramay mampipicture, di talaga. Aratay mambibideo, mampipicture. Ayos labat tan, sige labat. Libre tan. Ha? Amay-amay lakiparitrato siak ditan, beneg nen diman. Kanya medyo ansakit lay ngalak-ngalak. Ay, paluri mo tan. Picture, sir, kuanto. Di sige, ingiriyet mo. Ingiriyet mo ngalngali 3 minuto, manay i-adjust to ni may cellphone. Katawan kon Diyos, anto la ya. Anatan ya, maya-maya, video. Okay labat tan. I-video yo, i-live yo, picture yo. Okay labat tan. Walay sakey a kerew ko labat ed sikayo, ah. No i-picture yo ak o i-video yo, pampanangasi yo, sigurado yon nala, ah. May nala met, ah. May, no nayari, intiron laman, no, ah. Onatan no andi, pano pangkukulkulan tayo tan, sakey agew. Singa agawak diman ed Dagupan. Bangus Festival. Antayo, kada Bangus Festival ed Dagupan, walay intablado ya singa onya. Ay, bali-bali, pangansion ko. Nitala, nen imparuntal da, nitala siguro tay 16 ya too, linma diad arap. Walaway dan amin a kamera, ay mantutumbokan iran manritrato. Ay, buisit ka, Insyong, artista ka, kuanko. Ay, singa manusi la na kirmat. Ay, di ka magabay kumat. Araratan, ko. Sige, picture, picture. Kayari'd sakey simba, wa manaak ed downtown, ta manalagar ak na luganan. Biglan walay asingger. Say kuanto, "Insyong, mong tanong nen taka." Ay, tap ko kabat. Akin a, "Abayag ta ka la nanapen," kuanto. Ay, anggapo antak balet ya utang kod sika, kuanko. "Andi," kuanto, "balikbayan ak, nanlapu ak ed California." Ay, sirin, anto man ak, kuanko. Ay, nen Bangus Festival, wadya ak, sakey ak ya nanritratod sika. Ay, oman, ay, salamat, kuanko. Gabay ko, pirmaan mo may ritratom, ta ompawil ak lad Amerika, ta ipantak diman ya kabat ta ka, kuanto. Ay, sirin, nengneng mo, di artista ak lanto, a man-autograph ak la, ay, Mayor, mataltalak tan. Anja, ta pirmaan ko, excited ak, nala so ballpen. Talabat manay kerew yo, anja, ta pirmaan ko. Interview picture. Pirmaan ko la. Nanengneng koy ritrato. Akin manengneng ki lay, tan ko nin baka. Ay, agko la labay a pirmaan. Say kuanko, aliwan siak ya mo, kuanko. "Sika tan, agaylay, pirmaan mo la, ta piano nawit ko," kuanto. Pirmaan ko la komon. Eh, panon kon pirmaan, Mayor? Antan nen nengneng ko may ritrato et kaeleng-eleng. Manaya, pinicture to ak ya close up, say nala to, eleng ko labat. Antay ira ko lan manriripir ed sayan eleng, gagaw nin tablado ak, ta singa first class a kamatis. Sabi ko, "Pasensia ka la, kerew ka lay sananey, no gabay mo," kuanko. "Maarte ka manaya, ah," kuanto. "Eh, siyempre, eleng," kuanko. "Andi, wala ni sakey dian ritratom," kuanto. "Aya, agka makapamboli, sika ya," kuanto. "Panon mo ibagan siak ey?" "Say inusar kon kamera, amay high definition, amay andukey so lente to, in-close up ta ka, malilinew," kuanto. "Malilinew a talaga." "On, sankanengneng so bagoy eleng mo," kuanto. "Bagoy eleng la lamet," kuanko. "Andi, pirmaan mo la," kuanto. "Sige, anja." O, ito. Ito po yung nagawan ko. Kumadwan ritrato la ya. Pirmaan ko lan pirmaan ya. Kuanko, "Mata." Sige, pagbigyan. Ay, lalo na ko la gabay a pirmaan, Mayor, nanengneng ko may kumadwan ritrato. Panon to, Vice Mayor, a pirmaan ko ey? Ta pinicture to ak a tua, close up, candid. Mankansion ak, sabi ko, "Bangon ka, baleyan ko," tinira to, close up, tawen-tawen. Akapaway ni may tonsil. Ay, Diyos ko. Ay, mangkulkul kami. Kanyan sikayo, okay labat. Sige, mambideo kayo labat, pero pampanangasi. Amay nala, amay nala. Piano ag tayo mangkukulkul, tan antiag kutang birbiran. Kaya rara makiparitrato na ni Mandita Bonagat, kapampicture, nunung ko pa, nunung ko pa. Duga-duga, nunung ko, ha? Okay? Gabay yo na! Maliak sipet ed simbaan so laki. Akin laki, akin bae, akit wala ra yan. Mali, mala so suerte, labay mo man no andi, eh, siansian onsabi. Diad abung no walay naksit, espeho man no anton gamit, ibantak mo ta, saya kono et wisit. No mantiktik lay tiki, ay mantarya ka la agi, a walay sangkailin onsabi. No sika et matila, ay agi manalwar ka, ta say ebet mo et tubo ay persa. Pambano laki bai, ibagam so bari-bari, pian diad ontan et ag ka nagiri. Akin laki, akin bae, akit wala ra yan. Mali, mala so suerte, labay mo man no andi, eh, siansian onsabi. No manggatel lay limam, no kawanan onsabi kuartam, no kawiki, mambayar kay utang. No mangikaldo kay ampetang, kayo, kayo so ibagam, pian diad ontan, ag ka naluyakan. No ombaleg may bulan, saray toon makulang-kulang, ag la nabanot saray katirisan. No manluto ka man bilang, tan wala kad arap ay dalikan, ag ka mangkakansion ta baloson asawam. Akin laki, akin bae, akit wala ra yan. Mali, mala so suerte, labay mo man no andi, eh, siansian onsabi. Eh, siansian onsabi. Eh, siansian onsabi. Thank you. Okay, thank you very much. Salamat na balbaleg ed sikayon amin.